Evet, Bekir bira, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim hocam. Şu anda bir tane hikaye anlatacağım. Hikayenin konusu yine Zazaların yaşadığı bölgede anlatacağım. Hikayenin içinde aşk, söz, baht var. Başlayacağım. Peki, buyurunuz. Vanî zamanê verê de welatê Zazayan de yew şaristanê Zazayan de yew tucar û yew mala cîranê yewnan ê. Zaf yewnana hes kenî. Tucar zengîn û yardimîya malay keno, çî dano mala, ey verê nay malay wexto ke çî biderdî kê ra hes kenî. Kê çî nêdî bide, rayîrê kê kê nêzanî. Ey wirdî pîya zî zewicayî, cenî wirdîna zî hemley. Tucar vano, xoca, vano ha, vano cenî ma hemley vano. Vano rocê, vano eger enî xelisîyay se, wazena ê to keynek bo ê mi lacek bo, wazena ê mi keynek bo ê to lacek bo. Ma enîna pêrê rê zewicnenî. Enî ra zî vanî bêşik, kerta bêşik. Xoca vano wa bo. Şo zaman, şo zaman, bê zaman, cenî jîn hemley, 9 aşm 10 rojî qedênî, cenî jîn wirî pîya xelisênî. Xoca derî keynek bena, tucarî zî lacek beno. Xoca namê keyna xo Asîya pa nano, tucar zî namê lajê xo Mîr Mehmed pa nano. Enî gedeyê cîranê yewnan ê, pê hetê kayî kenî, xişn benî, 6 serrî, 7 serrî xişn benî, şonî mekteban, îlim kenî, benî 15, 20. Ey rocê tucar dişmîş beno vano, min û nayê soz da yewna, min û xocayî soz da yewna vano. Vano soz îman o. Vano ez ko tira vaja. Eger keyna Asîya dano, eger dano Mîr Mehmedî, ma bo şirî biwazî. Dek nêdano, zaten nêdano. Tucar rocê şono misafirê xocayî beno vano, xoca, vano ha, vano verê ma yo to vîr yeno vano ma yo qal va. Vano ma sozê xo ser o yî, eger ti vacî se ma enî keyna to wazenî. Xoca vano tamam bêrênê. Vano ey sozê xo ser o yî. Ey tucar na keno, xwazgîna top keno, ay ki rûsipî no emîna top keno, şonî kê xocay, qelendê ja bazar kenî, nîşanê ja ronanî, Asîya Xanime, vanî ma aşm ra pey veyve ronanî. Tamam. Aşmî ra pey veyve ronanî, yew hefte ronanî veyve. Yew hefte veyve ronanî, rojo peyên êdî veyve qedêno, şand û şêrî Asîya Xanim berî. Ey xoca wardeno aya şew kê xo top keno, wêre ra wenano şono. Wêre ra wenano şono, ey nimajî enî mesela ma vajî eka erebê estî, tomofîlê estî, cîpî estî, şonî vêk wenanî gênî anî. Verê ana wa çinê bi. Ayk istora jê bî istor wenanê, ayk istora jê çinê bînê zî, şînê destê vêk girotê erd, dewiştê erdî, xwendîyan. Ey rojê eno nimacî şand beno şonê ki, oloy loy, xoca ber qefilnaw, kê xo naw şîyo. Ey Mîr Mehmed şono kê xocay ra hewnêno, eger Asîya Xanim wêre dîyo na niştîyo ya zî nişta. Mîr Mehmed, ez to ra zaf hes kena. Eger ti zî mi ra hes kenî se, mi dima bê. Eger ti mi ra hes nêkenî se, gurê to raşt bê. Ey Mîr Mehmed nimajî ben yeno keye, nimajî ben istora xo vejeno, wenîşeno, yew xizmetçî zî gêno hetê xo û vera xo dano, vano ez ko şêra, de enî hetan kura şî ez ko îndima şêra. Dekonî manê deran, zinaran, koyan, royana vêrenî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şonî. Ma vajî şonî, şonî yew ca zaf teyşan benî. Teyşan benî, Mîr Mehmed nayê xo ra vano kî, xizmetçî xo ra vano ma zaf teyşan bî. Vano ma bigêrî hele ca yew bîr filan ewta çin o. Ey şonî hewnînî ke ay ca hewnîne ke yew bîr anî kuyra bind awk esta, berqêna. Mîr Mehmed niha xizmetçî xwu ra vano, bê ez to kendîlî ra besta, to varada manê bîrî. Ti zî wêra aw bor, mi zî dekê firaq, ez zî wena. Vanê tamam. Mîr Mehmed xizmetçî gêno, besteno, kendîl tira besteno, xizmetçî varadano war, şono ortê bîrî, vano ax li min ê, ax li min ê, ez qeflîya, mi banci der. Ey gêno anceno der. Halbukî qestî keno. Ana yew çî çin o. Anceno der, Mîr Mehmed vano an ziman, vano nara ez şona. Kendîl xwu ra besteno, ha û da varadano, xwu varadano şono war. War de awk weno, awk dano xizmetçî xwu zî, o zî weno. Ey xizmetçî ra vano kendîlî vara de, ez yena der. Xizmetçî vano ez to nêancena. Xeyr, tu mi nêancenî? Vano wellahî ez to nêancena. Vano pî mi pî to rê xizmetçî ke, ez şima rê xizmetçî kena. Heta nê key ma şima rê xizmetçî bikî? Vano eger ti soz danî mi, ti bêrî der, ti cilanê mi pay kenî, ez cilanê to pay kena, ti ustora mi wenîşenî, ez ustora to wenîşena, ez bena efendî to, ti zî benî xizmetçî mi. Eger ti qebûl bikî se, ez to ana der. Eger ti qebûl nêkî se, ez to nêancena der. Ey verê zî soz, wexto ke soz bidaynê, soz heway senedî bi. Sozî ser o vindetê. Ey neyse, kendîl eno vano bawo, ez o ke zerre de mirena, vano kendîlî vara de, mi banc der, vano tamam. Ê anceno der, xizmetçî cilanê Mîr Mehmedî pay keno, Mîr Mehmed cilanê jê pay keno. Ostoranê xwu degij kenî, sîleha xwu degij kenî û rayîr manenî. Mîr Mehmed beno xizmetçî, hîzmetçî zî beno efendî jê. Ha ewta ha wêra gêrenî, yabanan, koyan, şonî şaristanan, sûkan, dewana gêrenî. Yenî yew ca yew şiwanî veynenî, vanî heyra, vanî yew mêrdim ana wa bo hîrê heb mêrdimî, o bi, cenîya jê bi, keyna jê bi. Vanî şaristanê ma ra wena, eno pol hamey, van cayê şima nêzanî. Eno vano, vano Mîr Mehem, vano yew mêrdim eyro di roj o amewo dewa ma, vano yew keyna jê ya, yew cenîya jê ya. Vano namê keyna jê zî Asîye ya, vano zaf rind a. Kura dî, vano bo dewa ma ra cor, anîkay bano derê. Ey Mîr Mehmed şono neyse, o wirdî pîya şonî danî ber û Asîye xanim vejêna teber, Mîr Mehmedî wexto ke veynena kêfê ja yeno. Mîr Mehmed, Mîr Mehmede vana, Mîr Mehmed, eno çi? Vana to cilê xizmetçîyan pay kerdî, xizmetçîyan cilê to pay kerdî. To ostora jê wenîştî, o ostora to. Vano eno çi hewa wo? Vano Asîye, vano hêç mevaj, vano ez şîya manê bîrî, vano ez aw henî bera biderda. Ma aw borî, vano mi çarna ez nêerda der. Vano mi ra va ke ti soz danî mi, eke ra pey ez bena efendî to, ti zî benî xizmetçî mi, ez vaja se tawayê mi kenî, ez to ancena der, neke nêancena. O vano wila mi zî soz da, vano soz zî îman o, vano ez bîya xizmetçî jî. Ey vana tamam Mîr Mehmed. Ey Mîr Mehmed xocayî veyneno, vano xoca, vano ha, vano eno çi hal o, eno çi, to qeyane ke ma, ma veyve rona, ma amey veyk berî, to qeyane ke ma. Xoca vano bo Mîr Mehmed, vano mi ra bonî. Vano ewe, vano min û pî to soz dabî yewna. Ma va ma Asîye danî to. Vano ecêba mi va Mîr Mehmed keyna mi ra hes keno, hes nêkeno. Ma ko wenî şêrî, eke Mîr Mehmed ma dima ame, dêmey keyna ma ra hes keno. Ma ko ay çax ê keyna xwu bider, pey kêfê ma yê. Vano ti hanî kî ma dima amey, vano hêdî kêfê ma ame, ez keyna xwu dana to. Ey vano tamam. Xoca vano bo mi ra bonî. Hemam vano hanîka wêra de, vano şêrê xwu bişuwê û bêrê, ma ko nimajî piro de şêrî. Ey enî şonê hemam, serê bê hemam ra rismê yew keynek wêra pa û manê postê xezal da, namê ja Xezal a, enî wexto ke şonê enê xwu şiwenî, ey Mîr Mehmed bîyo xizmetçî, la ay xizmetçî bîyo efendî. Efendî jê zî vano xwu fîneno erd. Xeriqîno. La ti qey xeriqey, gênî aw piro kenî, çî kenî? Vano wila Mîr Mehemed, vano eno risim esto ya. Eno rismo keynek manê postê xezal da. Yewî sêr kerd ya, dekewta manê postê xezal, vano zerra mi dekewta aya keynek, vano ti gere mi rê a keynek biarî. Mîr Mehemed vano bo Mîr Mehemed nêbeno. Vano wexto ez xizmetçî to bîya, to çi vatê mi nêkerdê? Ey vano tamam baba. Yeno Mîr Mehmed nimajî, nihaya xwu wenîşeno, ostora xwu wenîşeno, veperseno, ma vajî eno wayîrê mesela keyna ke manê postê xezal da, keyna qiral da, kam de, poy ma zok vajî vano rojawan. Rojawan di rayîrî ser nano, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, yeno, yeno yew aw ver. Eger yew laya aw şona, eger mijlorî tira şona, mijlora şona, kona manê aw, mijlor xeniqêne şona. Ey o vindeno tira ewnîno, şono yew dar qelas gêno ano dara keno, ay wêra heway pirdî fîneno. Aya aw ser mijlorî hinî sera şonî yenî. Ey mijlor zî her yew toplum yew qiralîçe zî esta. Nay zî mijlor zî qiralîçe zî esta. Ena vana, mijlor yena ziwan bi emrê Allay, vana Mîr Mihemed, vana ha, vana bo to ma rê hewl kerd. Vana tu şonî, vana ez enî zimbêlanê xo ra dehê muyan dana to. Vana bigî şo, vana key ke ma to rê lazim bî, vana enî muyanê pêsaw, vana ma yenî. Soz soz. Mîr Mehmûd dabî muyanê ja gêno dekewno tonika xo û rayîrî ser nono, ha ewta, ha wêra, ha ewta şono. Yeno yew ca tayna aw veyneno, aw kono, vano wila ez xo dismaj bigî, di qametê nimajê sunet bika. Ey wexto kere zî hame û hîrê hebî altûnî dekerdî tonika hêlegê xo. Wexto dismaj gêno, enî nimaj keno, altûnî yew tira kono er. Altûn senî kono er, yew merre vazil yeno, altûnî jî gêno û beno şono dekeno qula. Altûnî beno dekeno qula xo, Mîr Mehmed nimaj ra pey nay merrî dima kono şono qula jê keneno, ha babam, ha babam, ha babam, di roj zor keneno şono. Alînê merî reseno, altûnî gêno dekeno tonika xo, mere vano bo Mîr yene, mere zî yeno ziwan. Vano Mîr Mehmûd bo mi ra bo, to zaf zehmet goy, heqê xo mi rê helal bike. Vano enî dehê mûyanê xo dana to. Eger rojê ez to rê lazim bîya, von enî mûyanê mi pêsaw, ez yena yardimê to. Soz, soz. Mîr Mehmûd ay ez dekon tonika xo, hadê bibam, hadê bibam yeno. Yeno awta ha wira, yeno awta ha wira, yeno, yeno na. Yeno çi? Yeno ma vaj dewa Amînî, dewa Amînî vero yeno, diza Amînî esta, koşk esta, şono koşkî ver de hewnîno yew qertelî hayê xo viraşto. Alînê xo viraşto. Ey tira hewnîno qertel, qertel leylekê jê alîn ser ra kono war. Wexto kono war, ey lûy şona enî leylekê jê bigî û ey Mîr Mehmûd veynon, şon serebê lûy ser nano. Û leylekê qertilî gêna beno alînî ser nano. Qertel vano Mîr Mehmûd, yeno ziwan vano ha. Vano bo mi ra bo, vano to mi rê zaf başê kerda. Vano hon ez dehê peranê xo dana to. Vano ez key to rê lazim bîya, peranê mi pêsaw, ez yena. Soz, soz. Mîr Mehmûd rayê ser nano, ha uta, ha wêra, ha uta. Şono dewa Amînî vera vêreno, şono roy Amînî ver. Hewnîno tay mêrdimî qadirme ronay, masan tewşenî. Şono selamu aleykum, aleykum selam, namê to çi? Vano namê mi Seîd o. Seîd zî dewijê ma wo. Zaf yew însano baş û şereflî yo. Eka nêweş o zî, Rebbim înşallah nêweşe jî fînin koyê xo ki xalî. Da Seîd zaf şereflî bi. Ey vano, vano ti se kenî? Vano ez masan tewşena. Ey vano ti heya ka masan tewşenî? Vano tu xeyr o? Vano willa ez zerra mi dekewta keynek, vanî qiralî, keynek qiralî, manê postê xezal da. Zerra mi dekewta ca, vano mi ra vato rojawan şo, welatê Omînî ra rojawan şo. Vano ez ame, ez şona. Ey da Seîd vano, vano de temam, vano wexto ke vinde ez masanê xo tewşa, ma ko pîya şîr, eyro misafirê mi bî. Ey eno vano kî Mîr Mehmed vano, vano da Seîd vano to heya ka masan xo rê tewşenî. Vano ena ray zî mi rê ron. Çi dekewt? Eno qadirma ronano, senî ke hewa nano, yew siringo ha, anawa dekono ma. Siring dekono ma, da Seîd vano eno rizqê to yo vano. Vano heta ke afînena, vano çî nêdekewto. Vano eno rizqê to, ti gerek bigê. Ey Mîr Mehmûd masê xo gêno tay ca, yeno, yeno, ya vano, masî pey se kena, kêm ewta çin o, çî çin o, mase gune o, ez bena veradana. Masî gêno ano, royê ver dekeno manê aw, masî veradano. Masî senî ki veradano, mase şono, mase şono, mase kilan tepa yeno. Mase tepa yeno, mase vano yeno ziwan, Rebbil Alemîn nadano yeno ziwan. Vano Mîr Mehmûd to mi rê hewlî ke, vano hon to rê dehbî perê mi, key gam vano ez to rê lazim bîya, vano îna bigî pêsaw, vano ez yena yardimîya to. Soz, soz. Veradano. Ey Mîr Mehmûde da Seîd pêrên, da Seîd Mîr Mehmûdî ra vano kî Mîr Mehmûd vano emşo ma şêrî kê ma bî misafir. Eno vano ney Mîr Mehmûd. Ez Mîr Mehmûd vano ez nîna misafirî, ez nîna meymanî. Ez gêrena tu kul û teala ez ban akena, banê kamî raşt ame ez ay akena. Ey da Seîd çarino onîno, da Seîd ra xatir wazeno, da Seîd şono ke, Mîr Mehmûd manê dewro şon, şon dan yew bero, ber akeno. Ber akeno, yeno yew cenîya pîra. Mîr Mehmûd vano, emê vano ha, vano ez emşo meymanê şima ya, vano ti mi nêhewênena? Pîr vana, vana heyra. Vana xocaman sûk esta, and însan esto, zengînî estî, ez a feqîr a, mi hêr cayê mi çin o ez rakwa. Ez senî we meymana qayte ka? Vano bo emê, vano ez yew altun dana to, vano emşo mi bik misafir. Wey vano çiman ser. Vano bê, bê, bê cayê to esto. Ey vano emê zanî, vano cayê mi esto da, vano ustorê mi zî esto. Ustorê to zî esto? He. Vano cayê ustorî çin o. Senî cayê ustorî çin o? Wela vano cayê ustorî çin o. Ey vano çin o, ez yewna altun dana to. Vano o ziman vano ca esto. Vano axurê mi estî, vano simerê mi esto. Vano simer dana bide, niha ser kena, kiş ser kena, cew dana bide, ez ustora to weş donî. Ey vano tamam. Ey Mîr Mehmûd ay şan wêra beno, ma Zazay verên ez meymanana hes kenî, ma esîl î. Zazaya heta îro dizdeyê wî nêkerda. Esîl î. Gêno Mîr Mehmûd vano, pîr xizmetê Mîr Mehmûdî kena, vana Mîr Mehmûd, vana ha. Vana ma di edet o, ma ki nonê misafir meymanê xo danî, ma cila jî rakenî, vana ma hema mirazê jî persenî. Vano mi nonê to da, mi cila to rake, mirazê to çi, lajê mi, vas. Vano emê, mirazê mi, zerra mi dekewta keyna qiralî, a keyneki manê postê xezal da. Sêri bûya dekewta manê postê xezal, nişte tira vejî. Vana zerra mi aya, vana ti ewta bibi maya mi, ez zî bena lajê to, ma şonî xwazbûnî, ma şonî qiralî xwazbûnî. Eno vano, pîr vana lajê mi to qafa vista, vano bew, bew qiralî yew ban viraşto vano. Yew ban viraşto vano. Ay ban, vano kam şiro keyna jî biwazo, wexto ki şartanê jî nêero ca, serê jî dera kin qesr virazena. Vano qesr zî zaf nêmenda. Çend hemîna serê temam bî, vano qedêna. Vano wa bo. Bê ma rê ma şêrî xwazbûnî, vano wa serê mi dara bo. Ey dara bo, dara bo, hatê. Rayîrî ser men şonî danê berê qiralî, şonî zere, selamu aleykum, aleykum selam. Qiral vano şima xeyr o? Eno vano wila ez ame keyna to biwaza, Xezal ez biwaza. Eno vano zanî, vano şima şartê mi zanî, vano şartê mi estî. Şartê to çi? Vano ay merdimo şartanê mi nêero ca, serê jî dara kena pey ban virazena. Vano tamam heyra, şartanê xo vaz, mi nê vase serê mi dara. Ey her qiral zî celatê jî estî. Şimşîrê, van veynda nihay dano. Veynda hemalan dano, vano yew tonê cew, yew tonê xele berê pêser kê ver têmandê, heta nimajî Mîr Mehmûd eyna gerek pêra ayirmîş ko. Anê dekenî ma, van wexto ayirmîş nêke, celatî ra vanî serê sivay ti serê jî dara kenî. Vanî tamam. Ey gênî ver dekenî, yew tonê cew, yew tonê xele dekenî têma. Wêya ronê, Mîr Mehmûd kî tede xeftêno, xeftêno. Eyb o eyb, ma no gure ana beno. Mîr Mehmûd hemen mijlor dekona ver, nayê aqilê jî. Gêno mûy mijlor pê saweno, qiralîçe yena vana ha Mîr Mehmûd xeyr o, tena şima rehetsiz kerdî. Vana wellahî ez zor durum da, Mîr Mehmed vano, vano ez gerek eno xele û eno jew pêra ayirmîş ka. Vano Mîr Mehmed qet xo nameke. Vano veynda mijloran dana. Ey qiralîçe veynda mijloran dano, mijlorê yenî di saetan man xelî ay pol ronanî, cewî ay pol ronanî. Ey Mîr Mehmed zî ema serê sivay nêbi wêra rakeno. Dîk serê sivay da bero, eger celat şimşêr dest o hamo ca, vano Mîr Mehmed bê ma serê to dar keno. Heyra vano mi gurê xo kerdo, mi şartê xo erdo ca. Hewnînî heqet a ke xele ayrî kerdo, cew ayrî. Şonê qiralî ra vanê, qiral vano, la vano, eno keremat sahîbî yo, enê şêr ke, eno îmkansiz o însan a bo. Niha vano, qiral vano bo Mîr Mehmûd, ol vano to yew erza, vano êdîna yena. Vano êdîna çi yo? Vano êdîna, vano bawkalê mi, vano, vano mesîna ma bî, mesîna altûnên bî, vano şi eno kora. Dismaj girot, vano mesîn wêra vinî bî. Vano ti gerek a mesîna altûnên berî. Mîr Mehmûd dişmîş beno, eno ser 200 ser mesîn vinî bî, ez senî we bika? Dişmîş beno, beno, vano wellahî, vano ez vênda qertelî da. Gêno peranê qertelî senîk pê saweno, qertel yeno, vano ha Mîr Mehmûd, xeyrî to vênda mi da? Vano wellahî, vano eyanê to yo, vano, vano mi ra mesîna altûnên wazeno, 200 ser û bawkalê jî berd dismaj girot, kora vinî bî, mi ra wazeno. Vano Mîr Mehmûd, mesîn mi berda, anî ke tê alînê mi da. Ez aw dekena, ez û lêlekanê xo rê. Ez eka to rê ana. Şon dano mesîn û an dano Mîr Mehmûd, Mehmûd mesîn gêno beno hetê jê. Mesîn beno hetê jê, eno vano la eno gure, mesîn en 200 ser o vinî bîya, mesîn girote erde, eno mêrdim sêrbaz o. Ya zî kerematê jî estî. Vano pekî Mîr Mehmûd, vano, vano yo şartê hîrina yeno. Vano va şartê hîrina. Vano pî mi şi roy omînî verd dismaj girot. Vano yo gîştirê jê yo sêmên bi. Vano sêmên kewt manê aw di vinî bi. Vano ti gere ay zî berî. Ya awk za bîya, fîqan bîya, gîştire kewt ma, ez kure ra ana? Vano ti gerek ay berî, nek serê to dara beno. Dişmîş beno, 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 vano wellahî, vano mase mendo. Teyrî gurevê xo ke, mijlor ke, sira masî, mase manê aw do. Parazê masî pê saweno, mase yeno. Mase yeno, vano xeyr o Mîr Mehmûd? Vano wellahî, vano niha qiral pî jê 100 ser o ver gîştirê jê kewto manê aw, vinî bîyo, vano mi ra, vano ti gere ay berî. Vano Mîr Mehmûd, ay çax ma got ma enî borî, vano ma wine metal û asin û ma wire û carna zana. Şono dano piro, an dano Mîr Mehmûd, Mîr Mehmûd gêno beno dano bide. Mîr Mehmûd dano bide, eno vano ya Rebî, vano ez çi vana, eno mêrdim ano ca, eno sêr keno, eno kerematê jî estî. Niha vano kî qiral, vano Mîr Mehmûd, vano emşan bi şan şîrî ke, vano nimaj gilan bê. Ey tamam, Mîr Mehmûd û pîrî şonî ke, Mîr Mehmûd vano wellahî, vano, vano mijlor gurevê xo ke, vano teyrî ke, masî ke, mend merre, vano miheqeq eno guro bînê merre keno. Ey vano tamam. Mîr Mehmûd mûy merî pêsa weno, mere yeno. Vano ha Mîr Mehmûd xeyr o? Mîr Mehmûd vano wellahî, vano, vano hal hewalê ma na wo. Vano siba veyndam dano, ez şona saray, vano mi ra perseno. Vano teyrî gurevê xo ke, vano masî ke, mijlor ke. Vano miheqeq ene sira ê to ya. Vano Mîr Mehmûd hazir a, vano qet meters. Vano çi vajo cewab dana. Yalaniz vano, wexto ki ti şî qes saraya jî, mi dek tonika xo bere, ez çikî pisîngî wêr, ez pisîngan ra tersena. Vanî tamam. Vano ti wexto to ra çi persa, ti tira vaj kî wa qoltixê keynek vajo. To senîk mi vera da şon dekona binê qoltixê keynek, ê çi vaj wêra ti vana. Ana wa e. Ey nimaj beno, Mîr Mehmûd marî dekeno tonika xo, o yo pîr gilana şonî saray. Saray cimat debeno, debeno, debeno. Vanî wa yew mêrdim yew mersela vaco. Keynek zî sêr kerde kewta manê postê xezal, nişna qalî biko. Qalî bikuse sêr betal beno. Vanî wa kam vajo, kam nêvajo. Ê Mîr Mehmûd senîk şono saray, gêno marî vera dano, mara şono dekon binê qoltixê keynek. Vanî wa endo ki amo keyna ma wazeno wa ay vajo. Ê Mîr Mehmûd vano, vano ez nêvana, vano wa qoltixê keynek vajo. Wa qoltix vajo, ya vano ti delî yo, qoltix senî wa qal keno? Ya vano wa qoltix vajo, şima rê çi lazim? Ey vano vaj. Mera vano cimat, vano mi mesela vaj, mera vano cimat, vano ha, vano şima rê mesela vana. Vano rind mi goştarê. Vano rind mi goştarê. Vano yew zeman de welatê Omînî de vano hîrê hebî xortan vano yew keynek ra hes kerdê. Vano kam şînê a keynek waştê, vano pî qelem za waştê, yew nişnenê boğaz. Vano heme hîrê rayîrê ser nanê xo rê şonê îş ki qelem za pêser kî. Ma vajî, ewro vajî Îstanbul veyahut yew welato Ewropa. Ey enî şonî serrê, di serrî, hîrê serrî xeftênî, peranê xo top kenî, peranê xo wexto top kenî, a yew perê xwu dano dûrbîn gêno. Dûrbîn di ewta ra peynîya dinya bewnî asena. Yewna zî dano yew xalî gêno. Xalî zî ti wexto wenîşî ti çuwa piro dîse, ti vajî ber kura to beno wêra. Ay bînî zî peranê xwu dano yew tasa awk gêno. Tasa awk zî ti aw dekî ti mêrdim ro bikî, mêrdim ganî beno. Merde bû zî ganî beno. Ê enî rojê veyndanî ay ki dûrbîn girote, lê vanî ma keynek ra hes kerde, ma semedê ca hamê xebat. Hela dûrbîna xwu ra bo vê keynek se kena. Ew dûrbîna xwu ra hewnîno vano wela keynek hanîka merda, tena şoyî ser o ya û benî mezar defin kenî. Ana wa e, van veynda xalîcî, vanî xalîcî, vano xalî ax be, ma wenîşî, ma şî ter cinaza za resî. Xalî wenîşenî namê keynek û welatê senîk van çuwa danî piro în şonî wira peya benî. Şonî wira peya benî, ey ki na mala zî wira û ey mala semedê îsqatî. Ondan sonra eno ay wayirê tas vano, xoca vano, ena awa zimzimîya vano, ez yew tasa awk bigena cenîk ro bika beno, keynek ro. Vano biki çî nêbeno. Awk gêno senîk piro keno, cenîk xwu aqlêna vano ez baneya, cilanê ber ez pay kena. Cilanê ca danî bide pay keno, merre vano gelê cimatî, vano ha. Vano bo mi ra bo, aya keynek ê durbîna, ya ê xalî ya, ya zî ê tas a. Va keynekî kam ya? Çika keynekî o gere bigîyo. Heme hîrê zî ya ra hes kerdê û heme hîrê yew durbîna, yew xalî bî, yew zî tas bî. Vana ê kam ya? Ey cimat saray pîlo, ay van yew vano ê xalîcî ya, yew vano ê awka, yew vano ê durbîna, pê kuenî wardin yewna, wardin yewna, ey keynek hinêk debena, debena, debena de hêrs bena. Eka vana şima qey korî, vana eger durbîncî verê tira nêhewnenî, keynek merda nêdînî se, vano ay bîna çi zananî? Vano keynek ê durbîncî ya. Ey wexto ana vana sêrtikî betal beno, posta çirr yeno war heta mumbes yeno keynek bena însan. Na vano kêfê qiralî yeno, vano eyro temam, vano şêrê siba kilan bêrê, vano yewna yew sorî mi tena mend, yew şertê mi tena mend. Ey enî yenî gilana Mîr Mehmûd merre veynda merî dano, vano bê, vano bo, vano ez siba kilana şona. Vano to ra nêbo, vano ez nişna gurêk bika. Vano Mîr Mehmûd, ti gilana mi dek tonika xo, çimkî ez pisîngan ra zaf tersena. Ti wexto şîya saray ti mi verad, ez şona dekona manê qumbara qiralî. Wexto to ra va, ti vaj wa qumbara qalî biko. Beno ay wa beno. Nimajî Mîr Mehmûd û pîr rayîrî ser nanî şonî dekonî saray. Saray Mîr Mehmûd merî vera dano, mere şono dekon manê qumbara, cimat debeno, debeno, debeno. Qral vano, gilan wa yo ma rê qalî biko. Kam qalî biko? Van eno talîbê keyna min wa vajo. Wa zamay ma vajo. Eno zî vano wa qumbara vajo. Enî vanî lea, vanî qumbara çi zana vajo? Ya vanî qumbara vajo. Qumbara vajo, e. Ya qumbara senî wa qalî kena? Vanî qumbara wa vajo. E, yanî vano qumbara, vano qalî bike. Qumbara vana, vana cimat. Merre vano, vano rind mi goşdarî. Vano cay bi, cay çinê bi. Şo zeman bê zeman. Vanî yew mala, yew merengoz, yewna terzî. Benî embazê yewna. Vanî ma ewro şîrî ko ra bigêrî. Ma mêrgana bigêrî, ma cawo hêşîna bigêrî, wexto ke hewnîya ma bî. Vano în heme hîrê şonî ko. Gêrenî, vano varan vara, vano rayîr şaş ke, vano a şew ko ra mendî. Vano în va kî heyra ma emşo ko ra mendî. Ewta ko ra vergî estî, cinawirî estî, heşî estî, xenzîrî estî. Ma sira reyd yew mêrdim newbet gênî. Vanî tamam. Vanî verê wa kam bigîyo? Verê merengoz vano ez gêna. Merengoz newbet gêno, newbeta xo de hewlîya jî nîna, hewl jî yeno, wêra yew dar veceno, dar virazeno, rismê keynek de, tam wa keynek yew risim virazeno. Dar. Ey newbeta jê qedêna û şono rakeno, terzî wardeno. Terzî gêreno, onîyo lê kî yew keynekanî ke wêra baneya. Şono keyneka ki dar a. Ha, vano eno dêmekî merengozî virayişto, vano ez zî gerek cil pada. O zî cil derzeno, derzeno, gêno keynek ra dano, sira yena malay. Sira yena malay, mala wardeno, mala wardeno, hewlîno lê ekî û keynekanî ke wêra. La von bismîla, bismîla, von keynekî ti kam a, ti namehrem a, ti ewta ya, ver bi keynek şono, veng tira nîno. La ti çi ya, çi kare ya, şono, veng tira nîno, destê xo dano pira, hewlîno dano. Vano înanê, vano merengozî risim virayişto. Terzî zî cilî pay day. O vano ez zî gerek dismaj bike, nimaj bika, dua bika, wa Rebbil Alemîn ruh de. O zî dismaj gêno, nimaj keno, dua keno, keynek ruh dekeno. Merre vano, cumat goşdarenî şima? Vano e. Vano pekî, vano aya keynek ê mala ya, ê merengozî ya, ya ê terzî ya? Cumat gilan pê keno. Cumat pê keno, keno têma, ay vano ê terzî ya, ay vano ê merengoz a, ay vano ê nêza çi ya, keynek erq dana nabena. Keyneke vana eka şima korî, vana eger fikir verê merengozî nêvistê beyta, merengozî nêviraştê, vano ay bînan cay zanaynî. Vano keynekê merengozî ya. Ey wexto ana vana keynek qalî kena, sêr betal beno, poste keynek ser de hewanêno. Poste keynek ser de hewanêno, qral vano bo mi ra bonî, Mîr Mehmud vano, vano keyna mi, vano to kam hame waşt mi serê jîndara kem pey ban viraşt. Vano to bitun şartê ma erdî ca. Vano keyna mi zî bî însanî de qalî kena. Vano ti serbest î, wazena ti bî zamay mi. Hetê mi de vinde ez qiralat yardîya mi kenî, û ti nêvindenî, heyra cenîya xo bigî şo, ti şonî şo. Mîr Mehmud vano nê qiralê mi, vano Allah emro derg bido to. Vano ez cenîya xo gêna şona. Ti cenîya xo gênî şonî, e. Gêno, veynda xizmetçîyan dano, vano tay altûnan, tay erzaq, di heb ustoran bider, wa cenîya xo bigî şo. Eno cenî gêno, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha rayîrî ser nano, yeno kê xocayê vistewrê xo. Vanî ti hamey, hamey, e. Xizmetçî ewnîno ki wella Mîr Mehmudî a keyneka ki vata, şû semedê jê girota erda. Çunkî xizmetçî bîyo efendî Mîr Mehmudî, Mîr Mehmud bîyo xizmetçî jê. Wexto ki verê efendî xizmetçî ra bivatê çi gerek berdê ca. Ey xizmetçî vano Mîr Mehmud, vano ha, vano bonî mi ra bonî. Vano bavê mi, mi mexsus nay to ke. Mi va veyn ti sozê xo ser o yî, ti lacê ay pî, ti pî nîyî. Ti heqet lacê ay pî, ti sozê xo ser o yî. Ha, ey ra pey ez gilana xizmetçî to ya, ti gilan efendî mi. Mi deneme ke, mi va veyn ti kenî nêkenî. To gorevê xo ke. Hon to rê cilanê xo ti pay, cilanê xo ez pay kena, ustora xo bigî, ez ustora xo gêna. Ti efendî mi, ez gilana xizmetçî to. Vano zaten Asya Xanim, vano waşta to ya, cenîya to ya. Vano ena bînê zî, vano keyneka ki manê postê xezal, vano a zî, vano şîn a zî xo ra mara bikî. Mîr Mehmud vano hayir, vano waşta mi Asya ya, vano ena zî ez to ro mara, ti gere xo ro mara kî. Vanî tamam. În wenanî rayîrî ser nanî, vera xo danî melmeketê xo. Hawta, hawire, hawta yenî melmeketê xo. Yenî melmeketê xo, newe ra 15 roj danî piro, dawul û zurna danî piro. Danî piro, Asya Xanim Mîr Mehmûdî rê mare kenî, keynekek manê, postê xezal zî, ay zî xizmetçî ro mare kenî. Ê ewta de hinî estanika ma qedêna, ez ewta vana gelê Zazayan, Ez şima rê zaf silamî kena, weş bê, manê weşêd bê, şandê şima baş bo. Namê mi Bekir Şimşek, ez binê Pîranî dewa Amînî ra ya. Beno ki ez yanlış vana. Şima şîn Tirkî vanî eleştirî bikî. Ha, ewta ki nihay ma çî û semedê çî ma şixulnî? Ma semedê irf û edetê, gelenek, gîden, kulturê Zazayan şixulnî. Ma eger kulturê xo, irf û edetê xo, gelenek, gîdenanê xo taqîb nêkî, ma qedênî. Ho ez zî gêrena enî mersela nusena vana, înşallah ma ra dim siba ma eyro estî, ma siba çinî. Zazay wayirê enî merselanî kenî, enî merselê ma yî. Wa yew derî wayirê nêko. Ma qedîm halqî eno, eno her ma de. Enî pêro newe amey. Ma Ehlî Beytî. Ma verênî. Şima carê dîyo zaf yew Zazay tada yewî kerda, çî yewî tirawito? Nêkenî. Însanî. Semedê ay way, ma ziwanê xwu wayirê bikî, ma irf û adetê xwu wayirê bikî, ma heme çî xwu, koy, roy xwu, heme çî xwu wayirê bikî. Ez ewta giran şima ra xatir wazena, evana xatir bê şima, weş bê, manê weşêd bê, ziwanê xwu wayirê bikî. Hadê xatir bê şima. Oxir bo bira. Hocam, hikayemiz bitti. Cinî û camêrgêr, haydi, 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 mezayedi, haydi, olmojedi, haydi, hamayedi, haydi. Mera aferê teza, bambalo ke to de keza, bambalo sede teza, bambalo ke to de keza, gürgede emek nadene, bu de ve bu de beza. Haydi, haydi. Haydi, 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 haydi. Xole daro teber keme, ala u xo ber saneme. Xole daro teber keme, ala u xo ber saneme. Ala pegi bina peme, feryalî memeneme. Hayre, hayre. Haydi, haydi, fedayedi, haydi, hamayedi, haydi, olmojedi, haydi. Pesto indi rawirşim, pirmikanê xo bar kerîm. Pesto indi rawirşim, pirmikanê xo bar kerîm. Pirmikanê xo bar kerîm, ser deran bidî bar kerîm. Haydi, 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 haydi. Fedayedi haydi, olmojedi haydi, vanuyedi haydi, hamayedi haydi, haydi.